Manny, antoy, manpapakan ka met la, analo ka. Ah, nani, ah. Laki man dabeng mi. Ta akin, wala may inluto day ama, mansansamit man. Inluto da ni nen labi. Kuan ta ba no abangos la? Anto tan? Labi ni manaya? Andi abangos la man? Ano ba kasi? Anto tan? Manpapakan ka, abangos la. Anto ra ya? Aki! Ay, mareklamo ka. Sika lanti animal ibetan. Mangreklamo ka ni. Lanti met, lanti met. Mareklamo ya bii. Maarte ka, ha? Ha? Ano pati nga pumong ilub? Ha? Siya ka mamangan yo man. Yun na. Mamangan yo man. Gagawa mo sirin ya agila irap ibilay mi. Ay, mayaman kami. Ha? Agmo kami iismolen, ha? Mayaman kayo manaya. Akin ukay-ukay tay kawes moy? Ukay-ukay ka, babae. Ukay-ukay, manaya. Labir ka lan labir, ha? Nabibwisit ta la sika, ha? Ibabagam ni niman ka ni. Gagawa mo sirin ya maeta man. Teka panluto man, akuan ta lanti no maeta o andi, ibaga sika. Duga, duga. Sige, labanan mo, Manny. Bugbog mo met. Ah, sika, kabibim. Anto ya ay, et atepet ko labat no abangos o andi. Eh, siyempre, abangos la man ta niman-niman, di ba? Insan ata rereklamo ikin. Ukay-ukay ko, Scorpio, bali ma. San marireklamo ka natan siak? Ah, ibabagam ya abangos la may baon mi ta sarag to ni. Animal kan ukay-ukay, nabwibwisit ta, bugbugen ta ka dia. Ay, agi! Agin bugbugen mo ak ey! Tay kasalanan ko sika! Ah, sika! Bugbugen moy bii! Pati pano pa, pano bakla? Ah, akin a! Akin ira may bakla! At least, eh, danda e 150! Sika, eh, anggapo? Duga ta Manny, duga. Anggapoy 150 to. Yeah, arara ta Manny. Anggapoy 150, 150. 150! 150! 150! Uy, love, love, love. Nibaba ni Manny, kin, nalapo kuno, kin, ukay-ukay, sinalo mon kawes ya. Tutuwa man sirin. Oh, tutuwa tan, nyamot. Insaliw ko labat tan diad ukay-ukay ta, kin, initdan to ak may baklak ya, kin, 150. 150 ak met ta, anggapo lanti isaliw kon regalo ed sika. Ah, para sika tan labat, ag ko labat ibabaga ed sika ta, nababaing ak lanti sika ta birthday mi. Katon, kin, atan labat so niregalok. Kakasakey round kami labat may bakla ta, kin, 150 inter to. Ato la dinobli. Katon, pasensia ka la, ah. Ta ni, atan labat so inregalo ed sika. Asi, baga to bat ni Manny, kababaing lalaingen, amayamay ni akarengel. Oy, di bali ta no ombawi ak, kin. Ombawi ak sika, kin. Aliwa lan kawes, bagla, kanto ra, ah, pantalon met so sublay ko. Di bali ta, kin, ontombok lamet, manpakinak samay bakla, patupik tik la, ah, kamapaga. Ay, nagigeget ak sayan, kin, inarok, tampal-tampalen koy nani, ah.